Bèl bonjou, bèl bonjou, oben bèl bonswa, bèl bonswa, sé silon lè-la kè zòt ka konèkté zòt si chèn YouTube la. Jean-Pierre ka di zòt bèl bonjou, oben bèl bonswa. Nou jòdi jou, jòdi lendi 10 òktòb 2022, nou ka ataké on dòt tèm, sé nanm-la ki ka fè péché, sé i ki ké mò. Nanm-la ki ka fè péché, sé i ki ké mò. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, mèsi, mèsi anpil. É sé vré kè nou ka vwè chak jou ou tini on biten a aprann nou, ou tini on biten a di nou, ou tini on biten ki bon pou nou, pou nou sav. É la, nou kay vwè kè nanm-la ki ka fè péché-la, sé i ki ka mò. Kè nou rivé a konprann èsplikasyon a'w, tout èsplikasyon a'w, an priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou komansé, nou ké tonbé adan Ézékyèl 18, vèsé 4 la, mé osi vèsé 20 la. É apré sa, nou ké pran Matyé 10, vèsé 28. É kèsyon-la, mi, ki mannyè sé vèsé-lasa ka édé nou a konprann nati a nanm-la, a nou ki mòtèl? Alòs, Ézékyèl 18, vèsé 4 ka di nou, mi, tout sé nanm-la, yo sé tan mwen. Nanm a gason-la kon nanm a papa-la, yonn é lòt, yo sé tan mwen. Nanm-la ki ka fè péché, sé i ki ké mò. É vèsé 20 la ka di nou sa, nanm-la ki fè péché, sé i ki ké mò. Gason-la péké pòté inikité a papa-y, é papa-la péké pòté inikité a gason a-y. Jistis a jis-la i ké si li, é méchansté a mové-la i ké si li. É Matyé 10, vèsé 28 ka di nou sa, pa pè séla ki pé tchouyé kò-la, mé ki pé pa tchouyé nanm-la. Sé pito sila ki pé tchouyé nanm-la é kò-la pou lanfè-la, kè zòt dwèt èt pè. Lavi a mòtèl asi latè-la a péché-lasa, ében, i frajil é kout. Sé sa, èsplikasyon-lasa kè nou ka twouvé adan Ézayi 40, vèsé 1 a 8. On pasaj ki ka fè nou konprann kè tout kréyati ka twouvé-y kon zèb, é tout bèlté a-y kon sé flè-la ki ka twouvé adan sé chan-la. Mé wi, poukisa? Ében, paskè zèb-la ka séché, é kè flè-la i ka tonbé, lè ou vwè van a Létènèl ka souflé anlè a-y. É pèp-la, i sé menm biten-la, i menm jan-la. I menm jan ki zèb-la. É wi, i ka tonbé, zèb-la ka séché, flè-la ka tonbé. Mé yo ka di nou kè pawòl a Bondyé an nou ka rèsté pou tout tan. Ayen dè sa ki ka twouvé-y enfèkté pa péché-la, pé pa ka twouvé-y ka diré pou tout tan, parapòt a nati-la, nati kè i yé. Pa on sèl moun péché-la rantré si latè, é pa péché-la, mòtalité-la, sé konsa mòtalité-la ka kouvè tout sé nonm-la, paskè nou tout péché. Women 5, vèsé 12. É wi, lanmò-la sé konsékans natirèl a péché-la. Péché-la ki afèkté tout sa ki ka viv si latè-la. Tini dé nosyon biblik ki enpòtan si tèm-lasa. Yonn sé kè sé mòtèl-la, kon sé zannimo-la, yo ka mò. Kon wa Salomon té ka di, sa ki la pou mòtèl-la, kon sa ki la pou bèt-la, pa tini pon diférans. Yonn kon lòt ka mò. Yo tout tini on menm souf. É lèfèt kè mòtèl-la i pli fò ki bèt-la, sa pa valab, sé zéwo. Nou tout ka pran menm chimen-la. Tout biten sòti dè pousyè-la, é tout biten ké rètouné an pousyè-la. Éklézyas 3, vèsé 19 é 20 la. É dézyèm biten-la pou nou vwè la, sé kè lanmò fizik a on moun, sa vé di kè ègzistans a-y ka arèsté, lèfèt kè i ka ègzisté ka arèsté. Nanm vivant la kè i yé, ègzistans a-y ka arèsté. An ébré, sé nefèch. Adan Jénèz 2, vèsé 16 é 17, Bondyé té avèti Adan é Èv kè si janmè yo péché, ka manjé adan pyébwa-la a konnèt sa ki byen é sa ki mal, yo ké mò. É pou répété avètisman-lasa, Senyè-la té ka ranfòsé lidé-lasa dan Ézékyèl 18, vèsé 4 é 20 la kè nou li la o komansman. Nanm-la ki fè péché, sé i ki ké mò. Déklarasyon-lasa ka twouvé i tini dé enplikasyon ki kapital, ki majè. An prèmyé, sé kè, difèt kè tout sé kréyati-la ki ka viv si latè-la, yo sé dé péchè, ében, nou tout nou ké rantré adan pwosésis-la ki ka fè nou vyéyi é ki ka fè an sòt kè nou ka mò. Women 3, vèsé 9 a 18 é vèsé 23 la, sé on pasaj ki ka fè nou konprann kè pa ni pon moun ki jis, pa menm on sèl. É zò pé li on gran lis dè sa kè nou ka fè èvè gòj an nou, sa nou ka fè èvè lang an nou, sa nou ka fè èvè lèv an nou, mézanmi. Bouch an nou sé malédiksyon é tristès, pyé an nou sé pou fè san koulé, sé dèstriksyon é malè sila nou ka pasé. Nou pa chèché chimen a lapè. Nou pa ni pon lakrentitid dè Bondyé douvan zyé an nou. Nou tout sé pé bouch, nou tout koupab douvan Bondyé. Nou tout nou fè péché é nou privé dè glwa a Bondyé. Dézyèm enplikasyon-la, sé kè konsèp biblik-la, i pa ka validé sa ki ka répann onlo la si sipozé imòtalité natirèl a nanm-la. On nanm ki pa ka mò. Si nanm-la pa ka mò, é kè i ka ègzisté vivan adan on nòt latè apré lanmò, alòs nou pa ka vrèman mò, a pa vré? Bib-la pa ka di nou kè solisyon-la pou kontré lanmò-la sé on nanm ki san kò, ki ka migré adan paradi, oubyen adan pirgatwa, oubyen menm an anfè. Bib-la pa ka ban nou solisyon-lasa. Solisyon-la sé dènyé rézirèksyon-la pou sila ki mò an Kris. Kon Jézi di adan sèmon a'y si pen a lavi-la, nenpòt sila ki ka vwè Gason-la é ki ka kwè an li, i ka twouvé'y tini lavi ki pa ka bout, é an ké résisité'y dènyé jou-la. Jan 6, vèsé 40. Mi dé kèsyon. Poukisa lè ou vwè sèten dè dézyèm ritouné a Kris, nou ki ka kwè déja an prèmyé rivé a'y, é dayè, ka sa té sèvi prèmyé rivé a'y si pa té ni dézyèm-la? Alòs, poukisa dézyèm ritouné a Kris i kapital pou tou sa kè nou ka kwè? Ki èspwa nou té tini si i pa té pwomèt nou kè i té rètouné? É wi, ki èspwa nou té tini si i pa té pwomèt nou kè i té rètouné? É wi, sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, é nou kay priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou bèl moman-la kè nou pasé adan pawòl a'w, adan vérité-la, sèl vérité-la. Nanm-la ki fè péché, sé'y ki ké mò. I pé ké twouvé'y pon koté an divagasyon, adan kèk pirgatwa, adan nòt latè, oubyen menm an lanfè. Pa tini ayen ki ékri asi sa adan pawòl a'w. Tousa sé on bèl pyèj ki fèt dépi adan jaden d'Éden-la èvè Adan é Èv. É sa ka maché toujou, pyèj-lasa ka fonksyoné byen menm, mé vrèman byen menm. Onlo moun ja tonbé adan'y kon pyèj a mouch. Onlo, mé onlo moun préféré kwè sa moun ka di olyé dè kwè pawòl-la. Yo pé menm ka li é yo pa kwè, sa ki pli mové ankò. Tini menm dé pasaj kè nou préféré soté paskè nou ka di sa pa kay èvè nou. Sa ja dépasé. Sa sé té antan-la. Nou ja adan dòt lè. Nou asi dòt balan. É wi, nou ka kwè nou tini plis balan ki Bondyé. Sé Bondyé pou suiv nou. Sé nou ki ka menné. Bondyé, mété'w a lapaj. Nou pa rann nou kont dè sa kè nou ka di la. Papa, kè zyé an nou ouvè é kè bouch an nou rèsté fèmé. Kè nou pa répété tout sé manti-lasa é rèrantré adan'y osi. Tousa pa ni ni ké, ni tèt. Sé maché pyé pou tèt. Bondyé ka rèsté dwèt é i vé kè nou maché dwèt adan tousa kè i di. Sé on sèl filozofi kè ou ka tann dè filozofi an mwen si Bondyé. Nou pé rivé menm a di kè sé blag a mas, ében, mas-la ponyé nou byen menm. Papa, kè nou lésé pawòl-la touché nou, kè nou lésé Lèspri-la touché nou, pou kè i montré nou érè kè nou ka fè parapòt a lanmò. Papa, vou ki sé tout lavi-la, mèsi pou sa ou ka aprann nou, mèsi pou konésans an nou ki ké ogmanté, mèsi paskè ou vé détouné nou dè sa ki érè. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.